Hello Mising réngam, appíng kumpa sadung, pogaka YouTube channel sopé. Jihetu porok dana bikolo gídung, odokké sé porok kídídé kapé dukum sudungji kaik dupé. Jihetu dana jawam na gítungku, émpigéna sé dana de bona, odokké alik moté ma kérang dak. Jihetu ngoluké apin donané rest kídídém apin mane ngolu mane porok kídídém birak puna. Finally gípí:tobong sé bona jega dé, jihetu sé ngoluké tato nam lokké mane porok farm kadung, émpigélang porok kídí sépé donam yalik bidung, porok kídí dé ké botté botté kangkané doji kangkito. Odokké sé jihetu porok sé na fighting buluké kelinan porok éng dungam dung, odokké porok ektangko mane jihetu sipak kanna, kapamílo dígin din do aipé bemaré besi bada, émpina porok kisumané turdak sin, kisumané turma sin. Odokké nolu kato kapé donam dodakji, jihetu sé gaiyan botténa sí fighting dokké bulu Sankranti do fighting keli modak, émpila nolu ayep dekaino. Odokké kolo sin dak, émpigéna bulu mane dugang kumara doka kupé, émpigéna akon annyi pé dukum sudung kusin bo. Kato édíkko porogé duji. Sé botténé porok sém kanggéna nolu comment bikénang, kei kg kannang. Sé mane jihetu fighting keli monané Magh Bihu dolo fighting keli monam porogéna, émpigéna nolu comment box do adla lukanang je sé kei kg ko kannang porok sé, émpigéna kéra dokké kaém bottéda, émpi mobile sok kaém ajo ajong gam dusong, émpigéna gai porogé. Jihetu tanda din aimílo porok bemar aipé mane besi dak, émpigéla ngoluké sok porok aum kopé supak sokké katakuma bong kapamílo sokké porok aum kopé mane turtomang. Odokké supak jihetu tanda din solo aipé bemar adagam na kintu émpigéna nolu comment box do atkélang sékké sékké porok dun, odokké sékké sékké porok kamané, jihetu sé tanda din solo bemar adoye amaye nolu comment box do jonai kéna pana. Émpigéna supak baru sé jihetu mane kampon porok sé sin mane fighting, odokké sé ektangko fighting, odokké buluké fighting keli monam légang supak okkoina meda. Odokké jihetu aipé mane porok sé baru dojongo dungdé, odokké supak yaka yakan porok ektangom koida, odokké logote ringom ektangko fighting keli, kintu tanda din tonam ajoko dudgam duné biduna, jihetu ajoko mane bum injection bipaye. So injection ém ngolu bisugampé. So video kané réngam lopé kumpang ko, channel sém subscribe mamílo sin channel sém subscribe bilang, jihetu sémpín video ko aru lékoda boman gana dokupé. So okay, bye bye.